Buonasera e benvenuti alla quarta puntata di Veneto's Got Goti. Buonasera, buonasera a tuti, buonasera, grasie, scuseme, scuseme el ritardo. Marisa Maionchi xe el novo giudice. Ciao, ciao ragasi, scuseme. Ma che fine gavito fato, Marisa? Tasi, me neodo, ma me, no, ma me ghea asà fora stendìo tute le strase, ga tacà piovar, me xe tocà tornar indrio. Ebete. E ora proprio ebete, l'è che go savuto far, che cusì l'è, in fora che olta, se lo tegnimo, se pol far. Soi giusta? No te preocupare, te si rivà asolutamente in tempo per il primo concorrente. Ola! Ciao, chi sei e da dove vieni? Ciao, me ciamo Pameo e vegno da Oca Marina de Soto. Pameo? Oca Marina de Soto? A mi no me pare l'acento de Oca Marina, sto qua, sinceramente. Gnanca a mi, po Pameo, che nome che l'è? Pamelo, ma cosa sito vegnù fare quindi qua uncuò? So vegnù qua par cantarve na canzone rap che a parla sempre de me nona, che a me sta sempre tacà al cuo. De so nona el parla? To nona te sta tacà al cuo, no xe viceversa. Fare sentire l'ebete de me neodo, soliti discorsi. Vabè, scoltemo. Ah, par forsa. Prego, Pamelo, il palco è tuo. Ah, ok. Sì. Me nona ga stufà, proprio me ga roto, me ciama par andare in toa quando che xe pronto, a volte lava in tera, momenti me capoto, a vol che lava i piati e che ghe cura l'orto, se no fa sui mestieri, ciama i carabinieri, se no lavo i piati, e ciama i polisioti, no ga capìo che qua comando proprio mi, se vojo stago in leto anca tuto el dì. Senti, no xe mia bruta però. Orecchiabile. Bea, bea. Me piaxe, me piaxe. Però, Pamelo, fame un favore, cavate quel pasamontagna che te vedemo in facia almanco. Eh, no poso uncò, no poso. Parché? Parché no me so fato la barba. No se ga fato la barba? Dio, una lameta! Cavate, no, quanto bruto che te sarè. Va ben, dai. Ara! L'è me neodo, Filipo, ma sito insemenìo, cosa che te ghe fè qua? Eh, so vegnù farte na sorpresa. Na sorpresa? Ciame a sorpresa? No, bravo, scuseme. Canta ben, però, ma andemo, bravo. Spinta tuto. Bravo, bravo. Ma sito fora de te. No, no, mi bisogna che vaga, scuseme. Ma che deficiente de neodo ca go. Avemo perso el novo giudice. Eh, Mario, continueremo. Porca, me nona me ghea dito cavare el poastro dal freezer. Come el poastro dal freezer? Vabè, i me ga asà da solo qua. Se vedaremo a la prosima puntata.